Adangba adangmase, kon Imetnasung 52, 52 ongko Yamnarahan Thimbe ba tum tori ba, tum sok ling dok ba, phu ogroj tutu Harka Khamdak, adang bre lok lumu, phenchang ding langden, chupsang ding sewa, thibong hukche, hukphak sewa tondung. Ani hekyang arkon thimbe o, koki jumba kedaba, tutugen tumyang, siksamba, sapsokkiba, kerek adangba adangmase. Yammuang sewa tondung. Kon Sukhim metnaba dennin, den aktomba den le. Teongsi Sirijunga Sing Thebele waguktuba, thori yepsuba, torong photchuba den. Hekyang Lalsor Sendangle waguktuba, torong yepsuba, photchuba, thori yepsuba den. Hekyang Barna Dhoj Tamlingre seningwa Yakthung sapyuk ningyuk soksok sapsok kuseningwa yukba den. Hekyang Padma Shri B.B. Muringlare waguktuba den. Aro kon dennu togi nusa ani Yakthung suanglen sapyuk ningyuk soksok sapsoklen lin lechingang pore thange, kulummo nana kotna pokhesang, yukphun, thodo yuk pokhesang, ko lin yen chen chok limbu ba pore thange. Hekyang ogo sapsokkin thodo thang thang kere angwa ani sapsokkin khennin khenlamba angya Nepal Limbuwanang hanghang lori gero wayige. Aro ainba thimbe o okerik menni chogop, khaiksamba Lalit Chandra Phiyaknu anchiang oke tama suye loklo ma suye khusechkeba o adang sile mang yarik yarik nogen tonchige, sewa tonchige, kon Imetnasungin Nepal lamba kotna Sikkim phem togisa khum naro amna nige ni naro amna tandik ar kotna phem suyem kama tum sok ling thokpan phunuang tum suyem pokha, ekerike ko Sukhimba sapsokkiba tutugen tumyang siksamba kereknu tum suyem pokha, aro konnin phure lin letoba Imetnasungnin aro adang busire aro phure tungle jogule misuktumba. Pokhesang adang busire kombrang gemetum lo byagi 52 ongko 52gek hamre kege tum getaktumbo, yarik yarik nogen tum tumnang kolle kon Imetnasungille Sukhim suma rok menang khyam Yakthung suangba sapsok thobo jukmo yomba phasing keto ongwa, aro yorik sokpewa go lolo wa koro kon jain kon Imetnasungin adang basire chenje gedongumang, phoktang gedongumang, alhamrik kombrang gemetumang, thang thang gethaktumba, gethaktumle gebachi, kolle khennin ko Imetnasungin khini kombrang gemetumba min ani Yakthung suanglen sapsok khini kombrang gemetumba, anga jelung dungwa, kele jogullen adang besi letmang anga yorik hanghangwa, aro ani sapsokkin pa okerike achok membu puro, hekyang ani aro na Nepal Limbuwan nu ko Sukhimba kerekle phoktang tonggumang, tongdongwa ani sapsokkin phosung lo de ung patunglo anga, aba ma tia di bani bahun sing kerek ko sewaro. Yarik yarik kunogen.